چوناہا تو واہ گوں مہری منا ٹپی مہ کتیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تمی گوشداروکاں، شما ہر جاہ ہر کجا ات وش و وش دل و وشنام بے، مجتی دراہ و سلامت باتے، دائم شات و گل و گنگلاں باتے، زندے مراداں، زندے بہاراں باتے۔ اے دیوان ءِ پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد بلوچیں و گوانکی موجانی سرا مئے توار ءَ سر کرائینگ ءِ ذمہ واری گون انت مروچی ناصر محبوب بلوچ ءَ۔ گوں ما نگران انجینئر نصرت اللہ، سرجمی ءِ نگرانی حمید شاکر ئیگ انت و من شمئے کستر بیلی کستر پہ قدیر واحد بلوچ و گوں شما ہم تراناں۔ کائیں چندے دانکان نیمگا۔ اگہ شما گوں ما بہر زورگ لوٹ ئے ہم بہر زرت کت کن ئے۔ مئے ٹیلیفون نمبر انت 0852411779 ءِ سرا، 03318117465 ءِ سرا ہم شما بہر زرت کت کن ئے۔ منو کائیں بنداتا بنداتی دانکانی نیمگ۔ شرپداراں، شریں زندمان ءِ گوازینگ ءَ بس ہما یکیں وڑ و پیم ہست بزاں سادہیں زندگی کنگ۔ تو اگاں ستر مزنیں اگدہانی و کرسی ءِ سرا بہ بئے، بہ نندئے، بلے چہ تئی سادہیں زندگی ءَ کس تئی مزنی و برزی ءَ مہ ماریت کہ تو مزنیں مردمے ئے۔ وتارا سادہ بکن، آرام و آشکامی زند ءَ بگوازین۔ یاد بکن، وتی پجار ءَ ہمے بکن کہ کسے تئی دیم ءَ اتک گڑا آ وتارا چہ ترا کمتر و جہلتر مزانت۔ مزنی واجہی چہ مردمانی گلامی کنگ ءَ رسیت، نئے چہ ذات و ذریات ءَ گوں وتارا مزن کنگ۔ و ما گندگا ہاں کہ مئے چاگرد توکے باز انچیں مردماں، فارسی ءَ یک شعرے ہم گوشاں کہ ندیدم ندیدم دیدم گڑیدم۔ بزاں اردودان گوشاں کہ خدا گنجے کو کبھی ناخن نہ دے۔ مئے چاگرد توکا و ہر راج توکا، ہر چاگرد تہا نندوکیں مردماں، آ ٹیما کہ چش نیست گڑا چیر پترم۔ ہردیں کہ آہان کہ مزنی رسیت، اگدہی رسیت گڑا آ وتی قدا بے حال کن، وتی گردنا روت و سریا زوریت و وتی گردنا بندی چو ٹاہ ٹاہ انت، ترا نچاری، ترا بے نکن، ترا نماریت و وتارا سک باز مزن لیکیتیں۔ البت مزنیں ذات رب ذوالجلال ئیگ انت۔ مزنی مارا نہ ساچیت، بلکنا ما اگاں ہمینچو وتی بندگی ءَ، اللہ ءِ بندگی ءَ بگوازینیں کہ یکیارا اللہ تبارک و تعالی گوشی زندمان ءِ تہا دو تہراں، دو تہر ءِ عبادتاں، یکے حقوق اللہ انت کہ منی، دومی حقوق العباد انت کہ بندہ ئیگ انت۔ گڑا ادا چہ زانگ بی من تو اے عبادتے کنگا ہاں۔ اگاں من تو مزناں، وتی مزنی ءَ مماریں، گڑا آئی بنندے نان بوریں، و آئی گپاں گوش بداریں، آئی وتی سنگت جوڑ بکنیں، آئی ہرچ وڑیں مشکلے مصیبتے بیتیں، آئی گما ہم کوپگ ببیں۔ وتارا انچو مہر مداریں، انچو وتارا توانا مکنیں کہ ما کسر بے نکنیں۔ اے لہتیں چیزاں کرا داں۔ مدام وتی زندمان ءِ تہا، وتی زندمان ءَ گوں شریں وڑے ءَ بگوازینیت، گوں شریں وڑ ءُ پیمے ءَ بگوازینیت، گوں سادگی ءَ بگوازینیت ءُ تو چہ ستر مزنیں اگدہانی یا کرسی ءِ سرا بنندے ءُ پدا ہم وتی زندگی ءَ را، وتی لوگ ءَ را، وتی چیا را سادہی بکن، سادہی ءَ گوں ما بگوازینے۔ سادہیں ورگ ءِ ورگ جسم ءِ واستہ پائدگی۔ تو ہمینچو گژنگ بئے، ہمینچو تئی بیماری رواں ناصر راں۔ میڈیکل انچو گوشی؟ میڈیکل گوشی تو ہمینچو گژنگ بئے، ہمینچو تئی بیماری کمتر بنتیں۔ تو ہمینچو ورے، ہمینچو تئی بیماری گیشتر بنتیں۔ نوں ادا چہ زانگ بو کہ ورگ گندگی یے، چاگرد ءَ را پلگار کنگ، چاگرد ءَ را ساٹگ، چاگرد ءَ را چیٹگ، اے مئے گوں شمئے ذمہ واری انت۔ او شما مارا حال ہم دات کت کن ئے کہ ریڈیو ءِ توار ءِ ساعت ءُ دمان شمئے کرا چون انت؟ ناصر ءَ چک کت ءُ ناصر گوشی منی کرا ءُ شوک انت، صاف انت ءُ مرچی ءُ نسستہ۔ بزاں بند نہ بوت تلزی، بلے سئے رندا نزرے بوت و بس بگوش ساپیں، ما گوش یار رے انچو ساپیں، انچو ساپیں، گڑا بزاں ژپ گجم پدا روتیں۔ اے پدا وت نزر چا کسانی ءَ گون ایں۔ سن 1981 ءَ کہ ایشی ما نزر گون کپتا، بلے چم مکنے بس بگوشے ہاو شار رے۔ ما دلگوش ایں۔ چی کجا گپ بجنے؟ بلے بزاں رویں یک پربندے نیمگا پدا کائیں گوں شما احوال کنے۔ ریڈیو پاکستان تربت توار میڈیم ءِ 584 کلو ہرٹز سرا ما گوں شما تران کنگا۔ مڑدارم یک روچے ما چاچے سرا یا چاچ سرا گپ جتگت او بجارت کمکی ما ٹچ داتگت۔ چوش کہ شمارا اے بنگپ دوست بوت و خاصی رنگا شما مسکینا۔ اے گوشت کہ باز وشی بوت کہ شما اے بابتا مارا سرپدی دیے۔ جی ہو، مئے کار ہمیش انت کہ ہرچی کہ مئے علم و زانت ءَ بیتیں، ہرچی کہ مئے ہوش و سار ءَ بیتیں، ما آئی ءَ ہم وتی سسو و ماز ءَ چہ کشیں، مازو ءَ چہ کشیں، شمئے سسو و مازو ءِ تہا دور دیگے جہدے کنیں۔ مڑداراں بجارت، بزاں بجارت گیشتر مئے کوہ سلیمانی ءَ ما بہرا گوشگ بیت و بلے دومی جاگہاں ہم کم کم ءَ گیر آرگ بیت۔ ببخشت، بازیں جاگہ ہم ایشی ءَ را چاچ ہم پلا یا کہ چوش بگوش کہ یکیں چیز گوشگ بیت۔ او پدا زبان زانتی رہبنداں یک چیزے دو نام بوت نہ کناں، یک چیزے دو نام بوت باید مہ کناں۔ چیا کہ اگاں ما آہانی تہا پرک مہ بیتیں، گڑا دو جتا جتاہیں نام نہ بنت و یکے ءَ را ہلاس بوگی انت۔ بلے اگاں کمے شر بچار بکنئے، گڑا اے وتی ہما کنٹ و کالب ءِ حسابا چہ چاچا چہ کمے دگہ پیم انت۔ اے دراجتر ہم بیتیں و ایشی ءِ بنگپ گیشتر سنجیدہ انت و چہ چاچا گرانتر ہم درا کننت و پدا گیشتر مسترینانی دیوانا گوشگ بنتیں و چہ ایشی ءَ ابید بازینی ءِ بندوک یا کہ ساچوک ہم درا بنت۔ اگاں ما اے درستیں گپاں دیما ایر بکنیں و ایشی ءَ را اورل لٹریچر ءِ یک جتاہیں بہرے بلیکاں، گڑا ہرابیں گپے نہ بیتیں۔ دگہ یک دلگوش کرزیں گپے دیما آرگ لوٹاں کہ منا یک دوستے، بلکنا آئی نام ءِ سرا لہتیں انچیں چیز درا بنتیں کہ تو گوشے کہ مئے اے دوست ءِ نام ملا خداداد غریب انت کہ گوں وتی ہما غریبی بالادا شپ روچ بلوچی ءَ مانگیشتگ۔ ہست بات و خدائے گیش آئی ءَ را توکل بدیات و ادا ما شما دیما یک بجارتے بزاں بوجی، اردو شنت بوجی نا؟ ناصر چیشم؟ پہلی بوجھو تو جانو، بوجھو تو جانو۔ یہ ہمیں بجارت، ہمیں اے دابیں چیزے۔ نوں ادا یک بجارتے کہ مالک الملک السماواتی اندر استیں کشار و چست بیتگ چہ زمینا و برزا شتگ پہ شمار۔ و تخمے زرتگ ہز ہموداں نوں پہ جہلا نمبیتگ و گر کسے ایشیا بزانتیں مرحبا انت آہرا۔ نوں ایشی جواب ایش انت کہ کرکیں کہ توکا یک موتی یے بزاں صدف انت۔ نوں اے بجارتے، دگہ یک بجارتے کہ پنچ مردماں قومی سرمست، اشاں تپاک چوناہا ہست، پنچاں در حساب در کن شست و باقی آدگہ چنتاں ہست۔ نوں ایشی پسہ بیتیں، کوہ بلوچ ماتی لنککا شست گوشنت و اے پیما ماتی لنککا کہ در کنے و دگہ حسابا چار لنکک بنتے۔ نوں ایشی بجارت لنککا، دستے لنککا تا۔ نوں ادا ما اے کم کہ چو سنگین تریں، گران تریں یک تہر، طرزے نا تہرے۔ و ہمے دابا سی تیچاں، تیچ متیچاں، کسی نزان چے تیچاں۔ ہاں۔ اے ہم کم کہ چو دراج بر، مطلب انچو دراج بر نہ ایں۔ ادا چون زانگ بی بجارت کم کہ چو دگہ رنگی بیتیں۔ دیمتر ہم گوں شما تران کنیں، بلے اے ساعتا رویں یک پربندے نیمگا، پدا کائیں گوں شما حال حوال کنیں۔ ریڈیو پاکستان تربت توار میڈیم 584 کلو ہرٹز سرا ما گوں شما تران کنگ ءَ۔ مڑداراں، کمکے طبیعت شر نہ، پشانک کلگ و اے اتکگاں کہ درمیان ءَ ما اوشت زورگاں و گپ ہم بوگا نہ ہیں، بلے وہد ہم مرچی سک کم ہے۔ مڑداراں بلوچ ءَ گوشتگ کہ چابک چہ گزا، اسپ چہ گوزا، پرچا نتاچے غازی، ہر کس کہ نتاچیت آئی جن تلاک انت۔ بزاں مپت ءِ مالا کئے نہ زوریت؟ کسے کہ مپت ءِ مالا مزوریت، بزاں بے پکریں مردمے، بے پکراتے، و آ مال یا سواری و ہولاک کہ پہ مپتا دست بکپیت، گڑا پر آئیا ہر کس ہدوک انت۔ شما مارا ٹیلیفون کت کنے، گڑا پدا ما وہد کہ کمکے بچی، گڑا ما دیما دئیں گوں شمئے موبائلی کلوہانی، بلے بنداتا ما شمئے ٹیلیفونانی ودار کنیں کہ بارے مارا کئے کجا چہ گوشدارگا ایں، و مئے توار چون سر بوگا ایں، نزاناں زاناں مرچی توار سر بوگا نہ ایں کہ ٹیلیفون نہ لگگا ہاں، ٹیلیفون کار کنگا نیاں۔ گڑا ناصر چون کنے؟ گڑا کائیں موبائلی کلوہانی نیمگا۔ مردان مرچی من دے بندات منی دیما ایر انت چہ پنجگور ءَ چہ، گوشاں کہ من عرفان ناز پنجگوری و پر مہریں سلام واجہ قدیر واحد، ترا و تئی گوشداروکانا، ارے جمعہ روچ اتکا ناصرے۔ اے جمعہ میسج من دیما کپتا۔ چی جمعہ بابرکتیں روچ مراد بات و واجہ قدیر واحد حال کاں تو چونے؟ جوڑے وشے، تئی کلیں گوشداروک جوڑ وشاں، بالکل درہا وش جوڑ برابراں۔ آجوئی ء راہ یک، آجوئی ء منزل یکے، غلامی ء راہ و رہبند سک باز انت، بلے بے مراد و بے منزلیں راہ و رہبنداں. سرجمیں گوشداروکاناں منی پر مہریں سلام سر باتاں۔ عرفان ناز چہ پنچ گوری، پنچ لکھتا، بلے گوری لکھتا۔ باز جوانیں وڑی نبشتگی۔ لک ہزار وار منت واراں تئی، گوں ما ہمراہداری کنگے، دیوان تہا بہر زورگے۔ و ہمے دابا مارا ویں چاریں کہ دگہ کلوہ اتکا یا کہ نہ یتکا، دگہ کلوہ مارا نہ یتکا، گڑا نوں چون کنیں؟ اجازت گریں؟ اگاں اجازت بگریں و شما من اجازت دیے، اگاں اجازت نہ دیے، گڑا من گوں شما گپ و تران کنیں۔ بلے چوش کہ شمے کلوہ نیتکگاں۔ شمے کہ کلوہ نیتکگاں، گڑا ما لوٹیں چہ شما چی اجازت، بلکن صوتی پر کن تاکہ شمے ٹیلیفونی چیزے کیتیں، کلوہے کیتیں، گڑا ہوار کنگ بیتیں۔ دلگوش کرے جوان پر بندہ۔ اے وجہ تئی مہراں، تئی مہروانیاں کہ تو مارا گوش دارے و شریں وڑیا مارا۔ جی بالکل۔ نہ، نہ، تئی وتی مزنی ایں، تئی وتی او حب و واہگیں گوں ریڈیو ء، تئی وتی راج دوستی ایں گوں تئی راج ء، گوں تئی زبان ء۔ او من سرپد بیں کہ یکے ء را راج وتی دوست بہ بی، آ پہ راج ء بزاں بلاہیں کارے کنگ ء ایں۔ آ وتی راج ء ہما ورناہاں سکین دیگ ء ایں۔ آ وتی راج ء نندوکیں چاگرد ء را، چاگرد ء نندوکیں مردماں سوج دیگ ء ایں۔ چہ جاہے کہ یا جنین بہ بیت یا مردین بہ بیت، گونڈل بہ بیت یا پیرین بہ بیت، گڑا آ ہوں وتی بہر ء کار ء کنگ ء ایں۔ گڑا راج ء خدمت کنگ و یقیناً راجانی مانگ انت و راج مان انت۔ گڑا بغیر راج ء پہازگ ء تو راج ء گوش نہ دارے و راج ء سوتاں گوش نہ دارے، راج ء شاعری ء گوش نہ دارے، راج ء گپاں گوش نہ دارے و دگرانی ترا دوست باں۔ تو ہر وہد دگرانی چیا کپتے گڑا تئی راج دیمروی نہ کاں۔ آستہ آستہ تئی راج ء جند گار و بیگواہ بیتیں۔ لک منت وار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے۔ چونے ریڈیو ء توار چونے؟ لگتے، لگتے۔ و شر بی بی، لگت بی بی گڑا بزاں مارا دوست بیت۔ لک منت وار آہگے گوں ما ہمراہداری کنگے دیوان تہا بہر زورگے حیدر جان۔ گڑا رویں اے ساہت ء پدا ہما بچتگیں پر بندا۔ اگاں شمے کلوہی میسج چیزے کیتیں گڑا دیوان براہ جوڑ کنگ بیتیں۔ تنا وہدا گوشدارنے اے پر بندا۔ جی۔ جنید جان وشت کے۔ جی، شما کرا کاردامی یعنی مسئلہ ہستیں، جیڑا ہستیں۔ ہاں، نمبر گرگ نہ بیتیں۔ یقیناً نمبر کہ تو گرے، بلے نمبر گرگ نہ بیت۔ برے برے اے ڈول ہم بیتیں کہ کاردامیانی مسئلہ بی جیڑہ بیتیں۔ تو ڈائل کنگا ہے، تو رنگ کنگا ہے، بلے تی رنگ نہ ایتیں، سر نہ بیتیں۔ جی۔ جی۔ جی وشیں، اللہ شکر، ما وشیں۔ بلے اے موسمی بیماری اے کاہنت رواں، تپ کلگ و پشاں چشیں نادراہی نیاں کہ ما کپت کار ببیں لوگ یا اسپتال یا، اردیں کہ تو ڈنا در اتکے وتی کارگس و کارجاہ اتکے، اے کلگ و پشاں کہ تپے توکا گڑا بزاں تو نہ ئے۔ جی، لک منت وار، دعا کنگ و چونا۔ جی، جی۔ ٹیم کم ہے۔ جی۔ اللہ ءِ با۔ وعلیکم السلام، منی سلام ہم منی گوہاروکانا سر بہ بنتیں۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ باتنت گوں تو ہوار۔ آہگی گوں ما ہمراہداری کنگے گوں دل ءِ جہلانک ءَ منت وار۔ وہد پاس وتی گڈی سیمسرا شت و سر بوت۔ شمع مسکین ءِ کلوہ نیاتک و ما باز ودار کت، بلے نوں ما لوٹیں اجازت۔ اللہ ءِ گنجیں پر گنجیں رحمتانی باہوٹ باتے، سلامت باتے، زندگ باتے، ابروشان باتے۔